Kitabu cha Athawali wa Kwandza, muryango ni wa hiri. Daudi anamuadha Selemani. Daudi arihokala a hehi na kufa, wamuadha mwanawe Selemani akimwamba, "Wakathi wangu wa kuuka urumwenguni udzasongera hehi. Here irizho kawaida ya anadamu, bai funga nguwo ziume, udzanyese kukala u mulume. Gagwire malagizo ga Bwana Mulunguo, zithuwe ngiraze, zithuwe sheriaze na amurize, here virizhondhikwa kahi za Sheria ya Musa, ili chochosi undichohenda na kokosi undikokwenda ukalokerwe, kwamba Bwana athimize kilaganeche arichonilaga, arihoamba, 'Ikikala anao mandatsundza maisha gao na kunihumikira kwa uaminifu na kwa mioyo yao yosi na roho zao zosi, k'undakosa mut'u wa kuthawala Iziraeli wakathi wowosi.' Vikara uwe unavimanya zho arizhonihenda Joabu mwana wa Zeruia, zho arizhoahenda o majemadari airi a jeshi ra Iziraeli, Abuneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Jetheri. Waalaga kwa kumwaga milatso yao wakathi wa dheri, here kwamba were ni wakathi wa viha. Na akihala yo milatso akihaka wo ukanda uriwokala mo chununi mwakwe, na zho virahu virizhokala maguluni mwakwe. Uwe henda kulengana na hekimayo, ela usimuriche hatha akathumika na akafa na dheri. Ela ahendere madzo ana a Barizilai wa Gileadi, na makale kahi za murongo wa aryahu maryao hamwenga nawe mezani hako. Kwa kukala makala hamwenga nami wakathi nirihokala ninamuchimbira nduguyo Abusalomu. Kidza kumbukira kukala Shimei mwana wa Gera, yuyahu Mubenjamini kula Bahurimu, a hamwenga nawe. Ye ariyenilani vii-vii zhomu siku nirihokwenda Mahanaimu. Arihokudza Jorodani kudzanidhana, namuapira kwa Bwana nikiamba, 'Sindakwalaga na mushu bule.' Ela usimuriche bila kumwangiza lau. Uwe u mulachu, na undamanya zho zha kumuhenda. Hakikisha udzamwalaga kahi za uthumiawe." Bai Daudi akiathuwa ts'aweze, na akizikwa kahi za mudzi wa Daudi. Daudi wathawala Iziraeli kwa miaka 40. Miaka mifungahe ko Heburoni, na miaka 33 ko Jerusalemu. Bai Selemani akikelesira kihi cha endzi cha Daudi, babaye, na uthawaliwe ukikala imara zhomu. Gonya Adonija mwana wa Hagithi akimwenderera Bathisheba, mameye Selemani. Bathisheba akimwamba, "Vidze udzire na dheri?" Adonija akidzigidzya akiamba, "Ee, nidzire na dheri." Gonya akingeza kunena akiamba, "Namala nikwambire ut'u." Bathisheba akimwamba, "H'aya, nambira." Akiamba, "Here umanyazho, uthawali were ni wangu. Iziraeli yosi yere inanilola mimi here muthawali. Ela maut'u gakigaluka, hatha uthawali uchenda kwa ndugu yangu. Kwani uthawali wakwenda kwako kula kwa Bwana. Vikara, namala nikuvoye ut'u umwenga, na usinikahalire bule." Bathisheba akiamba, "Nambira." Adonija akienderera kunena akiamba, "Nakuvoya umwambire muthawali Selemani anip'e Abishagi, yuyahu Mushunemu, akale muchangu. Namanya ukimwambira uwe k'andakahala bule." Bathisheba akiamba, "K'avina ut'u, ndanena na muthawali kwa niaba ya kwako." Bai Bathisheba achenda ko kwa muthawali Selemani ili akanene naye kwa niaba ya Adonija. Ye muthawali akirungarara akimudhana na akimuzamira Bathisheba, gonya akikelesi kwenye kihiche cha endzi. Akilagizira ye mameye muthawali areherwe kihi kingine cha endzi, na akidzakelesi mukono wa kurya wa ye muthawali. Ye mameye muthawali akiamba, "Ninakuvoya ut'u umwenga uthithe na ninakuvoya usikahale bule." Ye muthawali akidzigidzya akiamba, "Nambira mama, mana sidima kukukahaza kit'u." Ye mameye akiamba, "Nakuvoya umruhusu Abishagi, yuya Mushunemu, ahale nduguyo Adonija." Muthawali Selemani akimudzigidzya mameye akimwamba, "Kwanoni unavoya Abishagi Mushunemu ahalwe ni Adonija? Si baha umuvoyere wo uthawali nao, kwani iye ni mukulu wangu. Kidza anaungwa mukono ni mulombi Abiathari na Joabu mwana wa Zeruia." Ndo muthawali Selemani akiapa kwa dzina ra Bwana akiamba, "Kwa kuvoya ut'u uu, Adonija adzadzirehera kifa mwenye. Bai Mulungu nanihale, kala sindamwalaga Adonija kwa kuvoya kit'u kiki. Vikara here Bwana aishizho, iye ariyeniimarisha kahi za kihi cha endzi cha baba Daudi, na akithimiza kilaganeche kwa kunip'a uthawali mimi na kizhazi changu, ninaapa kukala vivi rero Adonija andalagwa." Bai muthawali Selemani akimulagiza Benaya mwana wa Jehoyada, naye achendamwalaga Adonija. Ye muthawali akimwamba mulombi Abiathari, "Uye ko mindani kwako, Anathothi. Uwe unav̱irya kufwa, ela vivi kare sindakwalaga kwa kukala watsukula sanduku ra kilagane cha Bwana Mulungu mbere za baba Daudi, na ukiteseka hamwenga naye." Kwa vizho, Selemani akimwamboza Abiathari kula kahi za ulombi wa Bwana, na akithimiza neno ambaro Bwana warinena ko Shilo kuhusu nyumba ya Eli. Joabu arihovipata p'eho, wachimbira hemani kwa Bwana, na achendagwirira zo p'embe za cho kija cha kwambozera sadaka. Wahenda vivi kwa kukala were wamuunga mukono Adonija, idzaho k'awagwiranire na Abusalomu bule. Muthawali Selemani arihoambirwa kukala Joabu adzachimbira kwenye ro hema ra Bwana, na hatha ko kijajani wahuma Benaya mwana wa Jehoyada akimwamba, "Enda ukamwalage." Bai Benaya achangira mo hema ra Bwana, na akimwalaga Joabu. Muthawali akidzigidzya akiamba, "Muthawali anakwamba umbole," ela Joabu akidzigidzya akiamba, "Hatha bule, nindafa haha." Benaya achendahirika ripoti kwa muthawali akimwamba, "Vivi ndo adzizhonamba Joabu." Ye muthawali akimuamrisha Benaya akimwamba, "Henda here adzizhoamba. Kamwalage umuzike ili uniusire mimi na nyumba ya baba kilatso arichochangiza Joabu kwa kualaga at'u masio makosa. Bwana andamuriha kwa yo milatso ariyoimwaga, kwani waalaga anaalume airi kwa mushu, bila baba Daudi kumanya. At'u ao, Abuneri mwana wa Neri, jemadari wa jeshi ra Israeli, na Amasa mwana wa Jetheri, jemadari wa jeshi ra Juda, were ni arumwengu, kidza adzo hatha kumukira iye. Milatso yao naikale dzulu za Joabu na kizhaziche hatha kare na kare. Ela Bwana naamup'e dheri Daudi na kizhaziche na nyumbaye na uthawaliwe hatha kare na kare." Ndo Benaya mwana wa Jehoyada achambuka achendamwalaga Joabu, naye akizikwa nyumbani kwakwe ko nyika. Ye muthawali akimuhenda Benaya mwana wa Jehoyada akale mubomu wa jeshi hat'u ha Joabu, na hat'u ha Abiathari akimwika mulombi Zadoki. Gonya ye muthawali akimulagiza Shimei na akimwamba, "Dzijengere nyumba ko Jerusalemu na uishi kuko, ela usimbole kwenda kut'u kungine bule. Yo siku undihombola na kuvuka det'e ra Kidironi, ujeri wenye undafa, na milatso yo indakala dzuluzo mwenye." Shimei akimudzigidzya ye muthawali akimwamba, "Zho unenazho ni vidzo. Mimi muhumikiwo ndahenda here bwana wangu muthawali udzizhonena." Bai Shimei akikala Jerusalemu kwa siku nyinji. Ela bada ya miaka mihahu, atumwa airi a Shimei makichimbira machenda kwa Akishi mwana wa Maaka, muthawali wa Gathi. Shimei akiambwa, "Atumwao ma Gathi." Kudzasikira vizho Shimei wauka akipanda ndzoweye, achenda kwa Akishi ko Gathi, kwendaamala atumwae. Kwa vizho Shimei achambola achendaahala o atumwae, na akiauja kula Gathi. Selemani arihoambirwa kukala Shimei wambola Jerusalemu, achenda Gathi, na akiuya, wamwiha akimwamba, "Vidze samba nakuapisha kwa dzina ra Bwana, na nikikukanya nikikwamba siku undihouka na kwenda kut'u kungine, ujeri wenye undafa. Nawe ukinamba zho undizhonena ni vidzo, nindavigwira. Vikara ni kwanoni waibanda yo ahadi niriyoika kwa Bwana? Na mbona waibanda yo amuri niriyokup'a?" Muthawali akienderera kumwambira Shimei akiamba, "Uwe unakumbukira uthiriri wosi uriomuhendera baba Daudi. Vikara Bwana andakurihiza kwa uwo uwi uriwouhenda, ela muthawali Selemani andahaswa, na uthawali wa Daudi undakala imara mbere za Bwana hatha kare na kare." Gonya ye muthawali akimup'a amuri Benaya mwana wa Jehoyada, naye achambola achendamwalaga Shimei. Bai wo uthawali ukihendwa imara ts'ini za ulongozi wa Selemani.